Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр балһсна дорд үзг цаг зуур газ уга үлдв. Газ өгдг сурулҗн эвдрсн учрар иим бәәдл учрв гиҗ «Газпром газораспределение Элиста» зәңглв. Ода кеҗәх ясврин көдлмш төгссн хөөн газ орхмн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Хальмг ик сурһулин номин, педагогическ көдләчнрлә харһв. Академическ стратегин марһанд орлцлһнд харһлтын һол төр болв. Урднь Әрәсән президент Владимир Путин ик сурһулин заведеньс болн йосна һардвр хоорндк хәрлцә тогтах күцл тәвсн билә. Эн зура правительствин авсн шиидврин төсвәр күцәгдҗ, орн-нутгин һол күцл тохрулһнд болн мана орн-нутгин 120 сән гисн сурһулин заведеньс йилһҗ авхд күцәгдҗәнә. 2030-гч җил күртл ик сурһуль делгрүллһнә зура белдх зөвтә. Мана ик сурһуль эврә сән дамшлтта, тер дунд номин, методическ халхар, ар болн дорд үзгин сойлын хәрлцәнд туста болхмн. Эн харһлтын йовудт университетин профессормудын марһан белдҗ болн консорциум бүрдәлһнд кесн докладмуд орлцачнр соңсхав. Хальмг ик сурһульд кех керг-үүлдврин болн стратегическ документ белдх көдлмшин баг тогтв. Харһлҗах сурвр келн-улсин өмн босхҗах төрмүд хаһлх дөң болхмн. Тер дунд агропромышленн кластер, меҗән хәрлцән, региона цифровой делгрлт, региона школмудт багшнр белдлһн, Көк теңгсин йиртмҗ харлһна мониторинг төрмүд бәәнә. Таңһчин һардвр ик сурһулин дөңнхин тускар Толһач келв. Хальмг Таңһчин спортын болн баһчудын политикин министр Константин Батыров болв. Бату Хасиков шин һардачнрла ведомствиг таньлдулв. Урднь Константин Батыров йиртмҗин көрңгин болн йиртмҗ харлһна министрин дарук болҗ көдлҗ йовсмн. Константин Геннадьевич төсвс күцәлһнд болн шаңһа көдлмшин ик дамшлтта болҗ һарв. Дәкәд болхла Константин Геннадьевич спортд дурта күн болад, олн җилдән хальмг спортд дөңгән күргҗ йовна гиҗ Бату Хасиков темдглв. Урднь министр һарһҗ йовсн Дорҗ Шикеевин кергиг цааранднь давулҗ, эврәннь медрлән болн профессиональн дамшлтан келн-улсин төсвс күцәхд олзлх болв. Дорҗ Шикеев болхла министрин дарук болҗ баһчудын политик һардхмн. Федеральн цутхлңла хамдан эн халхд бидн ик оньг тусхаҗанавидн. Баһчудла көдлмш давулх салу ведомств бүрдәх зура бәәнә гиҗ Таңһчин Толһач темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элстд түләнә кем эртәс эклв. Эн коронавирусн гем тарсн учрар болв. Түлән эклснә түрүн өдр Элстин администрацин һардач котельн болн олн давхрта гермүдин коммуникац хәләв. Элстин администрацин толһач Дмитрий Трапезников негдгч микрорайонд бәәх хойрдгч чередин котельнд одв. Эн котельн одахн шинрүлгдсн билә. Оборудовань сольҗ, энүнә бәәр яслһнд «Энергосервис» 14 сай арслң мөңгн олзлв. Эн көдлмш төгссн хөөн котельнә көдлмшин аһу 15 процент баһрв. Ода эн котельн 18 объект теткнә, эднәс 15-нь олн давхрта гермүд. Эн җил 4000 метр үлү түлә өгдг сурулҗн сольгдв. Дмитрий Трапезниковин келсәр, Элст балһснд 19 заллтын котельн көдлҗәнә. Эн хаврар эдн цуг белдврән эклҗ, намр күртл ясвр кеҗ, цаглань әмтн бәәдг гермүдт дула өгв. «Энергосервисин» генеральн директор Батля Тактинован келсәр, цуг котельн көдлҗәнә, көдлҗәх әмтн хонудар көдлмштән һарв гиҗ келв. Элстд 509 олн давхрта гермүд бәәнә, эднәс 349-нь цутхлң түләһәр теткгднә. «Энергосервис» нертә компанин директор Батля Тактинован келсәр, эдн цуг балһсна котельнла бат залһлда бәрҗ көдлнә, герл цаглань өггднә. Дәкәд болхла Дмитрий Трапезников түлән яһҗ өггҗәхиг медхин төлә дөрвдгч болн 10-гч микрорайонмудын подвалмуд хәләв. «Буревестник» заллтын компанин ах инженер Валентина Конкурова компанин медлд бәәх гермүдт дула орв гиҗ келв. «Буревестник» нертә заллтын компанин ах инженер Валентина Конкурован келсәр, эндр өдр эднә медлд 45 олн давхрта гер бәәнә, 41-днь дула өггдв. Кергтә цаасн эртәсн белдҗ, ода әмтн гермүдт дулан. Элстд түләнә кем коронавирус инфекция тархаҗ учрар эртәс эклв. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмгин оютн Виктория Сухова орн-нутгин сән гисн тавн залачнрин тоод орҗ, «Җилин сән залач» марһанд орлцҗ, дөрвдгч орм 10 орлцачнрин дунд эзлв. Ут тоодан 158 эрлһ орсмн. Керг-үүлдвр Сочи балһснд давв. «Сириус» сурһулин цутхлңгин ул деер давсн марһанд 55 субъектмүдәс элчнр ирҗ орлцв. Виктория Сухова физкультурин багшин эрдм дасч, 2 җилдән ик сурһулин «Җаңһр» педагогическ отрядын гешүн болҗ, цуг Әрәсән «Дельфин Цег.ру» гидг төсвд орлцҗана. Ик сурһулин оютн Виктория Сухован келсәр, олн улс марһанд орлцв, нанд эн көдлмш таасгдҗана. Бичкдүдлә, дорас өсчәх баһчудла олн зүсн керг-үүлдврт даңгин орлцнав, эднд дөң-тусан күргҗәнәв. Баһчудын организацин һардач, Хальмг ик сурһулин доцент Санал Даваев Сочи балһснд мастер-класс давулҗ, эксперт болҗ, жюрин гешүнә тоод орсмн. Санал Даваевин келсәр, җил болһн тиим марһа бүрдәгдҗ давулгдна. Хальмг Таңһчин баһчуд эврәннь медрләрн йилһҗ, сән тоод йовна. Дәкәд болхла, эдн хоорндан үүрмүд болад, иргчдән талдан балһснд сурһуль сурхларн нег-негән медх. «Безопасные качественные автомобильные дороги» келн-улсин төсвәр Элстин уульнцар болҗах көдлмшиг балһсна толһач, ЭГС-ин һардач Николай Орзаев бүрткв. Партизанская уульнцд кегдҗәх ясврин көдлмш хәләв. Энд хаалһин ясвр болн канализацин цуврилҗин сольлһна көдлмш күцәгдҗәнә. Ода подрядн организац бордюрмуд шинрүлҗәнә. Партизанская уульнц түрүләд эн җил келн-улсин төсвәр давулх көдлмшт орсн уга билә. Эн көдлмш Веткаловин, Хомутниковин, Николаевин, Волковин, Чернышевскин, Степная, Волгоградская, Мартын 8, Северо-Западная болн Северный въезд уульнцар кегдх бәәсмн. Цуг эн көдлмшт 4 сай 20 үлү арслң мөңгн йилһгдсн билә. Диилврин уульнцин төсвәр Гермашевин, Хониновин, Победы, Партизанская уульнцс ясгдҗана. Немр мөңгн түрүләд белдсн проектн-сметн документациг ода бәәх үнлә ирлцүлсн хөөн олзлгдв. Одахн «Социальн тетклһнә йилһән сән көдләч» гидг цуг Әрәсән марһана ашнь диглгдв. Марһана комиссин шиидврәр «Өрк-бүлмүдин болн бичкдүдин бәәдл-җирһлин ясрулһнд дөң-тусан күрглһн» гидг шишлң номинацд негдгч орм таңһчин әмтиг социальн халхар теткдг комплексн цутхлңгин һардачин дарук Светлана Хинеева эзлв. Социальн теткврин халхар Светлана Хинеева 16 җил көдлҗ йовна. Светлана Хинееван седвәрәр социальн халхар олн төсвс күцәгдҗәнә. Тер дунд школд белдлһн, интернатар болн бичкдүдин герәс һарсн баһ наста экнр дөңндг школ, урчнрин кружокс болн нань чигн олн керг-үүлдврмүд давулгдна. Ик көдлмш кеҗәнә. Яһна гихлә, эн күүкдт, олн күүкдт, өрк-бүлмүдт йир ик көдлмш кегдҗәнә. Дәкәд ода болхла, ода эн иим көдлмш ахлх күн өр-җөөлн седклтә, тиим әвр, тиим седклч, үннч седклтә күн кергтә гиһәд би сандг биләв. Тегәд чигн ода мана ахлач тиим седклтә, тиим халуч зөргтә күн болҗана. Тегәд чигн мана баг эн даладл мана олн күүкдтә өрк-бүлмүдт цугтаднь нөкд болад, цугтаднь иигәд цугтаһинь таалад, дәкәд ода юм бол, сурһульд күүкд одхла, шуд кесг олн зүсн дем күргцхәнә. Дәкәд мадн эврәннь багдан күүкдт нөкд болнавидн. Английский келн чигн күүкд ирәд дасхна, одак кесг һарарн юм-күм кедг, одак юм зурх, бас күүкд ирцхәнә нааран, кесг медрл авцхана. Дәкәд хальмг кел чигн би бас өгд күүкдт, күүкд бас әвр сәәнәр, яһна, соньмсна. Җаңһрин 580 өөнд нерәдгдҗ Чонкушовин нертә искусствин колледж сойлын болн туризмин министерствин дөңгәр оютнр дунд стрит-артар марһа давулв. Келн-улсин сойл делгрүлҗ, дорас өсч йовх үйнриг баатрлг дуулврин дүрмүдиг үлгүр кеҗ өскх күцл тәвгдв. Цөөкн өдрмүдин эргцд багшнрин һардврт колледжин нег эрс деер баатрмудын зургуд зургдв. Теңгрин бәәдләс көлтә зәрмдән көдлмш зогсагддг бәәв. Марһанд орлцсн зурачин эрдм дасчах баһчудыг сойлын болн туризмин министр Саглр Тюрбеевин келсәр, ода билгтә баһчудыг темдглх кергтә. Урднь эн эрс му бәәдлтә билә, ода эн билгтә күүкнә һарт сәәхн зург болҗ олна улсин оньг авлна. Билгтә баһчудыг сойлын министр күндллһнә һашгудар ачлв. Дәкәд болхла, хамгин билгтә күүкдт биир болн шир хулдҗ авгдв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.